Aver ja, also dor is nu wat in Gang. Ünner annern ok dör den Plattsounds-Wettstriet, also, wöör ik mal seggen. Freit mi ok bannig. Aver wi sünd noch jümmers, wi sünd konkurrenzlos op dat Rebeet plattdüütsch Elektro-Hip-Hop, ja. Un man mutt seggen, teemlich erfolgriek, wenn man sik dat ankiekt, ne? Losgahn is dat, glööv ik, as Schölerprojekt. Ji hebbt dat as Projekt, dat is nu 10 Johr her, also meist 10 Johr her. Herzlichen Glückwunsch, in Dezember, Dezembermaand. Wi hebbt mit de Musik live optreden, dat is so dree, veer Johr her, dat wi dormit anfungen hebbt. Okay. Dia, dia, Elektro. Dia, dia, Elektro. Dia, dia, Elektro, Elektro, dia, dia, Elektro. Dia, dia, Elektro. Dia, dia, Elektro. Dia, dia, Elektro, Elektro, dia, dia, Elektro. Ja, moin, moin. Also, dat is Dialektro. Dat is use Musikstil. Nu blieven vele Lüüd mit ehr Kraam in Övungsruum sitten un ji kaamt bit na Japan. Kannst du di irgendwie vörstellen, wo dat angahn kann, wo man mit plattdüütschen Hip-Hop, Elektro-Hip-Hop na Japan kummt? Woans is dat överhaupt to kamen? Also, dat mit Japan, dat weer so 'n Uttuuschprogramm twischen Neddersassen un en Region in Japan. Un de wullen, ja, dat weer so 'n kulturellen Uttuusch un wi sünd dor rinkamen vunwegen de Spraak natürlich. Un denn, de wullen wat Interessantes wiesen, aver to glieker Tiet traditionell. Un ja, dat hett ja ok henhaut. Ja, wat dor anners so los is, also wi maakt letztlich eenfach us Ding un dat löppt goot. So, wi hebbt keen Grund, dat nich to maken un wi maakt so lang wieder, so lang wi dor Spaaß an hebbt. De Song heet De Beat. Un dat is Plattdüütsch för The Beat. Ji wüllt binnen Exotik, ji kriegt plattdüütsche Erotik. Nu gifft dat en Video von jo, dat professionell maakt worrn is, kann man sik bi YouTube ankieken. Dat hett över 113.000, ik heff mi dat jetzt noch mal an, 113.000 Klicks. Ik meen, dat is ganz schöön ordentlich för en plattdüütsche Musikvideo, oder? Ja, gifft noch jümmers, wo heet dat? De Gülle-Song, ja, de hett 200.000, also den mööt wi noch inhalen. Anners bün ik noch nich tofreden. Ja. Okay, dat, aver nee, also, ja, also dat weer, dor hebbt wi ok nich mit rekent, dat dat so goot löppt. Mit dat Leed Löppt, ja, tofällig ok noch. Ja, dat is nu annerthalf Johr, twee Johr her, dor hebbt wi dat allens en beten professionaliseert. Wi hebbt nu en Produzenten, de is ok nu de veerde Penn sotoseggen. Okay, de is richtig mit dorbi. Un de fangt ok nu so langsam, bi lütten fangt de an, mit live optotreden. Vondaag ok dat eerste Mal. Dat is vondaag sowieso dat eerste grote Konzert, ja, von de Saison. Also dit Johr. Dat tweede Interview, ja. Un ja, nu ok dat eerste Mal mit Simon. Künstlernaam blifft wohrschienlich Simoin, ja. Ja, un also dat is use Produzent ok, de maakt de Beats un de nehmt dat Ganze op un ja, sietdem is dor ganz veel in Gang brocht worrn. Dat Video, nu sünd wi meist so wiet, dat dat Album fardig is. Wi maakt in dree Weken dat nächste Video, de nächste Single. In Septembermaand geiht dat in Fernsehen. Ja. Genau, dat weer sotoseggen de nächste Stichwoort, ja. Dat weer genau dat nächste Stichwoort. Löppt, dat kann man sotoseggen as Motto nehmen. Un wat so 'n Rucken dörch de plattdüütsche Musikszene weer, ji sünd bi Bundesvision, bi Stefan Raab un ji pett an för Bremen. Dat is nu en echte Knaller, oder? Dat is en Knaller. Ja, hebbt wi ok nich mit rekent, natürlich. Also, ja, wunnerbor. Also, wi warrt dor henfahren un eenfach us Ding maken un eenfach mal kieken, woans dat denn, ja, wat dor an'n Enn bi rutsuurt. Is ok swoor to seggen, so. Ja. Aver dat warrt seker en groten Spaaß för all, de dor mitmaakt. Also, dat is natürlich ok ganz, ganz kloor dat eerste Mal, dat dat, ja, bundeswiet bekannt warrt, dat dat Fofftig Penns geven deit, so. Also, dat weet seker ok noch ganz veel Lüüd nich. Dat, ja, warrt denn wohrschienlich ok ganz veel Lüüd wedder vergeten. Is ok okay so. Aver ja, dat is eerstmal en ganz annern Snack. So von, also dat is echt en grote Bühn sotoseggen, de dat, ja. Mutze kann, Mutze kann, Mutze kann, Mutze